Sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone, vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na Vakekeli, e rogoci ena Radio Fiji One, saravi tale na FBC TV. Me vaka eda duavata tiko kina na noda gauna vakarautaki ena macawa oqo. Au vakavinavinaka ni ratou na mai noda vulagi ena noda gauna ni Vakekeli na vakailesilesi e rau gole tiko mai ena tabana ni draki, na kena valenivolavola levu mai Nadi. Kau vakavinavinaka ni tiko Sosiceni Dumukuro, turaga naita mai Muani, Ravitaki mai Kadavu, vaka kina vei Sitiveni Meke mai Nawi, Buca Bay. Kau sa na kidavaki Sosiceni ena gauna oqo. Ni bula vinaka naita. Ni bula vinaka Adi Walesi. Vakabula tiko yani Viti raraba ena yasana e 14, mai Rotuma, Kioa, vaka kina mai Rabi. Na vakalevu sara, ni bula vinaka Sitiveni, ena vukudra tale na dau vakarorogo ni ra na vakarau vakamuria tu mai oqo ka na veika bibi me baleta na draki. Bula vinaka Nai, ni bula vinaka tale ga na lewe i Viti. Vinaka, au na tekivu mada ga ena vuku ni vakanananu ni vula o Epereli eda tiko kina oqo, na vula iotioti tiko ni vula i cagilaba. Mai na Noveba dau tekivu mai kina me mai yacova tiko oqo na vula o Epereli. Au vakavinavinaka ni drau solia na nomudrau gauna me rawa ni mai vakamacalataki taumada ena vuku ni tukutuku ni draki. Au kila ni drau kena dau sara kina. Taumada vei Sosi, rawa mada ga ni na dua na ivakamacala ni tukuni na tabana ni draki. Rawa mada ga ni vakamatatataki na cava soti e dau raica ena veisiga me baleta na draki. Na vakalevu na taro, au vakavinavinaka kina, Walesi, Radio Fiji One ena kena soli e dua na gauna vinaka oqo me rawa ni keitou mai vulagica na lewe ni vanua, vakabibi tiko na leqa tubukoso, koya e dau yaco vakawasoma, vakabibi tiko ena Noveba ki na Epereli, se na gauna ni katakata. Ni sa dau toso voleka mai na gauna ni katakata, se na kena dua tale kena ivakadewa na gauna ni cagilaba. E a mai na Noveba ki na Epereli, keitou sa dau tu vakarau na vakalesilesi ni tabana ni draki mai Nadi, ena kena laurai ka digovi vakavinaka na veika, na veivanua e kovuta na neitou yalava ni veiqaravi. Na neitou raivotu tiko ya, sa i koya na kena maroroi ka taqomaki na lewe ni vanua, na itikotiko, na manumanu, na iteitei beka, ena kena vakarautaki e dua na itukutuku ni draki e matata me rawa ni da na vakavakarau kina na lewe ni vanua. Neitou veiqaravi ya vei keda na lewe ni vanua, vei ira na soko i wai, vaka tale ga vei ira na waqavuka era vukaca na macawa. Vinaka vakalevu sara Sosi, ni ena vuku tiko ga ni o ni vakaraitaka toka oqori sa veiwekani e tolu na tabana ka dau veiqaravi kina na tabana ni draki. Ni tukuni na draki, e tukuni wale ga na mata ni cagi, se cava soti tale e tuvai tu ena nomudou ituvatuva ni veiqaravi ena veisiga, tu vata kei na kena misini, ka me dau wanonovi kina na veika e okati me draki ena noda vanua. Vinaka, na mata ni cagi sa matata tiko ga ya mai na Vualiku, ina Ceva, mai na Ra, vaka kina ina Tokalau. Ni sa keitou dau bita yani na itukutuku ni draki ina Ceva sa na macala tu ga ya na vanua cavuti mai kina ya mai Kadavu. Kadavu. Ina Vualiku, na rawa ni tauri o Rotuma se na wekada mai ira mai Vanua Levu, na vanua vakaturaga Vanua Levu. Ina Ra sa na matata tiko ga ya na yasayasa vaka-Ra, na vanua keirau cakacaka tiko mai kina, kei na Tokalau, vei ira na wekada mai na vanua vakaturaga o Lau. Au vakamacala tiko qo se au vakataroga tiko ena vuku ni na veimisini ka tu ena vuku ni kena vakarautaki na draki, e. Ni qai dau lako mai na itukutuku ni draki sa tiko vata mai kei na uca, vakarau ni uca, na vakarau ni cagi, rawa mada ga ni dua na itukutuku matata vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai me rawa ni kilai kina tabana ni draki qo na veiqaravi e vakayacora. Na vakalevu na taro. Na tabana ni draki mai Nadi, na kena vavalagi ena yacai keitou tiko na Fiji Meteorological Service. E a na neitou veiqaravi vei keda na lewe i Viti. Dua tale tiko na yaca, i vuravura taucoko keitou ikaono ni Regional Specialized Meteorological Center. Na tabana ni matanitu i Viti. O keitou, keitou sega wale ga ni veiqaravi ina vanua o Viti, keitou qarava tale ga na wasa Pasifika. Na veika keitou vakarautaka me baleti keda na lewe i Viti, e vakarautaki tale ga vei ira na wekada na Pasifika. Me baleta na misini, e tu e vica na misini lelevu, me vaka na radar, e tolu tiko na radar. Na radar, na radar qo e vakaraitaka vei keitou na vanua e tau tiko kina na uca, na vanua e rawa ni bi sara kina na uca, kei na vanua e rawa ni na waluvu, kevaka sa donuya na roka damudamu. Vica tiko na roka e vakaraitaka tiko na mirimiri ni uca, na bi ni uca. Tiko tale e so na misini koya e vakarautaka na cere ni waitui, se na yacana vakavalagi na tide gauge. O koya e vakarautaka o koya ni sa ua levu, se sa di na mati. Se ke lako mai e dua na ua loka, na vakaraitaka o koya na cere ni ua. Kena ikarua, e tiko tale ga na misini o koya e toboka na tibi ni liva, lightning detector. E tiko tale ga mai Nadi. E tiko tale ga e so na misini o koya e vakarautaka na ivakarau ni katakata. E vakarautaka na levu ni uca, na levu ni wai, ni vosota, koya e domica cake na matanisiga. Na veika kece ya e kevaka o ni gade yani ina vale ni tabacakacaka ni draki mai Nadi, se i Nausori ga qo, se i Laucala, ena tu kina na veimisini kece ya. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni sa na matata vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena noda gauna oqo ni Vakekeli na veitukutuku e so ka rawa tiko mai ena tabana ni draki mai Nadi, ena vuku tiko ga ni kena vakamatatataki vei keda na veiqaravi ni tabana ni draki. Dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai. Eda donumaka tiko na vula i cagilaba, ni vakarau cava na vula Epereli, ka kau vata tiko mai na vakanananu oqo me rawa ni da vakarautaki keda ena gauna oqo kei na noda vakanamata tale ena dua tale vula i cagilaba, se gauna ga ena qai basika mai kina e dua na draki veisau, me vaka eda rogoca tiko na kena itukutuku. Kila ni dua na wekada sa tiko qo ena vuku ni vakatataro, sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka mataqali. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Au vakabula tiko vei rau na nodatou vulagi. Ni bula vinaka turaga naita. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka tale na turaga tau. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au dua ga, e vica tiko ga na noqu vakatataro. Au na taro ena loma ni colo oqo. Matai, au lesuva tale ga na itukutuku rau kaburaka tiko na veiwekani. Ni tu vei kemudou na radar, dou na rawa ni kacivaka i Viti kei na Pasifika na veika e se bera ni yaco mai me baleta na draki. Ena taro oqo, lesuva ga na cagilaba o Winston, nona sa gole, qai lesu tale mai, qai duatani mai na gaunisala e muria mai. Na taro oqo, na nona igolegole cake tiko o Winston ni bera ni lai ravu mai Toga. Sa toboka rawa tiko na nomudou radar, ni na gole mai o koya sa na muria mai vaqo mai na yatu Viti e loma. Kola mai kina oqo dua na yasa i Viti Levu oqo, levu kina vakacaca ka o cagilaba rerevaki mai. A na imatai ni taro. Karua ni nomuni taro? Na ikarua ni taro. Sa da vakarau vaka na dakuya tiko oqo na vula i cagilaba. Ia na donumaki tiko kina oqo na vula i lauqa. Na radar qo rawa tale ga ni na vakamacalataka na levu ni lauqa ena rawa ni na yaco mai. E tara i Viti se na yasa i Viti cava ena rawa ni tatara kina vakalevu. Me vaka ni dau levu sara tu na ilavo e vakayagataka na matanitu. Me baleta na usa wai, vei ira wai na gauna e tatara kina na lauqa. A ga karua ni taro. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu vei kemudrau na veiwekani ena liu taumada vei Sosi, dua na ivakamacala ena vuku ni tikina oya na nomudou misini ni kena dau tukuni kataki na veivanua e veigoleyaki kina, vakabibi da rai lesu tale tiko vei Winston, e? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na taro turaga naita. Baleta tiko ga na cagilaba o Winston. Keitou sega wale ga ni raica na radar. Keitou raica tale ga na satellite. Satellite qo ira na misini era vuka vakavolivolita tu na vuravura. Na satellite o koya e tabaka e dua na vanua levu, vanua rabailevu. Na radar, ni sa toso voleka mai na yalava ni veiqaravi e Viti, sa na qai toboka na radar. Ia ni sa yawa tu mai, keitou sa toboka rawa tu. Ni sa na toso tiko mai, tekivu mai o koya na ua ni draki suasua, se na kena vakavalagi na low pressure. E tekivu mai na vua i ra ki Nadi. Qai siro sobu mai. Siro sobu mai ya, koya e kana mai o koya na katakata ni waitui. E rawata mai kea na nona kaukauwa. Sa qai muri sobu mai na ceva. Pasitaki lako sivi Viti, ki na ra, siro sobu sara. Qai oti ya mani toso cake tale mai. E dua na system e tiko yani ra, na high pressure, se na ua ni draki vinaka. Biliga cake tale mai, a mani toso sara vakababa me lako i Toga, na kedrau tadrua o Toga vata kei Samoa. Ni se lako cake tiko yani, keitou sa bulagoca tiko mai na lewe i Viti. Ni cagilaba e lako cake tiko mai ya, ena lai gole mai me takosovi Viti. Ia, keitou sa bulagoca tale ga na lewe i Viti. Ni na cagilaba ya, ena cagilaba kaukauwa. Qai lai veimama nona sa toso mai. Veimama na wasawasa o Viti vata kei Toga. Sa lade cake sara o koya ki na category, se na ivakatagedegede naba 5. E vakatoko mai ya me yacova ni donui Vanuabalavu, na vua i ra ki Taveuni, Lomaiviti, takoso yani Tailevu, me lai pasitaki Tavua, a qai vakadodonu sara yani wai. Vinaka, naita, ena vuku ni tiko ga ni nomuni vakamacalataka tiko qori na gaunisala e muria mai na cagi o Winston. Vei kemuni na wekada, da vakavinavinaka ni rawa ni biu mai o Nadi mai na tabana ni draki me rau mai tiko na veiwekani. Ena vuku tiko ga ni saumi tiko ni nomuni vakatataro. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kevaka e tiko na vakatataro me baleta na draki. Me baleta tale tiko ga na ikarua ni taro. Me vaka e vakamacalataki toka mai vei kedatou ena rawa ni dua vei kemudrau, au kila ena dua mada na ivakamacala ni, i City ena noda gauna oqo. Vinaka. Meu sauma wale ga vakalekaleka na ikarua ni taro. Na radar, o koya e vakaraitaka ga vei keitou na vanua e tau tiko kina na uca. Me baleta na lauqa, au vakabauta e tiko tale tiko e vica na neitou misini, keitou rawa ni raica, io, o koya oqo e sega ni solia ga mai o koya na gauna ya. O keitou na dikeva na katakata, salavata tale tiko ga vata na vei tale tiko ga na ka na satellite, vakabibi e vakaraitaka tiko vei keitou na vuna e toso tiko kina o. Kumukumuni kece mai na ka kece era solia mai na misini oqo, keitou qai rawa ni vakadeitaka kevaka na rawa ni tarai kedatou e dua na lauqa balavu, io. Sega. Vinaka vakalevu sara City, ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Au kerea mo ni qai tovolea tale mada mai na wekaqu, sega ni rogo vinaka sara toka mai na nomuni talevoni, ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Vakabula tale mada ga vei ira na vulagi tokai. Vinaka vakalevu. Siga levu nikua. Noqu taro ga oqo. Ena vuku ni draki suasua se draki ca, se na tubu ni ua na gauna oqo. Ena vica na yabaki oqo na trend, na kena veiyawaki, e rawa ni tukuni mada mai na gauna oqo. Na mita, na kena toso cake. E rawa ni dua mada na vakamacala na vulagi toka ni tina oqo. Ko ga mai Ba, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Ba, ke rawa ni drau sa taura rawa na taro ya, Sosi, ena rawa ni dua na itukutuku o bau taura vakavinaka me baleta na vakanananu ya. E rawa beka ni da kaya na ivakarau beka ni tubu ni ua, kevaka ena rawa ni donu vua na wekatou se na iyala ni wai, rawa ni na donu kena ivakamacala. Vinaka vakalevu na taro na wekaqu mai Ba. Io na ua, na cagilaba, rawa niu sauma vaqo, na cagilaba rau salavata mai kei na ua loka. Ia, na e dua tale na ua, koya e vakadomobula tale ga e kauta mai na uneune. Ia, me vaka ga na nomuni taro na trend, keirau na rawa ni sauma ga na gauna qo, i keitou raica tiko mai vakabalavu na wiliwili ni cagilaba, vaka kina na kena kaukauwa, sa vaka me lutu sobu tiko na iwiliwili ni cagilaba mai na rauta ni 30, 40 na yabaki sa oti. Sosi, na ni taura toka na ivakamacala qori, dou na qai lesu tale kina, dou mada na dacegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu. Bera ga ni o ni na qai vakamacala Sosi ena vuku ni tikina, au kila dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, bula vinaka. E vica beka na me tekivu mai na 1970 me yaco na 2016, sa vica taucoko mada na wiliwili ni cagilaba? Vinaka vakalevu sara. Sa vica taucoko na levu ni cagilaba, kevaka drau rawa ni rai lesu mai na 1970 vakacaca ka vakanananutaki toka mai, au kila qo nanumi lesu tale tiko kina o Bebe ena vuku ni cagi oya. Vinaka, na vuku ga ni nomuni taro. Rawa ni solia ga mai na nomuni naba ni talevoni meu na rawa niu na qai qiri tale yani meu na tukuna na iwiliwili ni cagilaba taucoko. Mai ya me tekivu mai na 1970. E tiko na tiki ni pepa ya, ia au sega ga niu tabaka mai. Io, na kena levu taucoko. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Ena vuku tiko ga ni draki, eda na vinakata me vakamatatataki vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai na mata ni cagi. Baleta ni gauna ga keitou kacivaka yani, baleta keitou kacivaka ga na veika dou vakauta mai. Na gauna keitou kacivaka yani, me rawa ni matata vei ira na wekada ni da vakamuria tiko na veika me baleta na draki. Vinaka, Adi Valesi. Taro vinaka. Veigauna kece keitou dau tuvana mai kina na tukutuku ni draki, keitou tubita vata tiko mai kina na mata ni cagi, vata na kaukauwa ni cagi. Levu na gauna kevaka keitou tukuna keitou ni liu tiko na cagi mai na Vualiku. Na cagi mai na Vualiku e tadravi cagi vakalevu o ratou mai Vanua Levu. O ratou i na ceva me vaka i Kadavu, o ratou na sega ni vakila sara vakalevu na cagi qo, levu ga na gauna o ratou na vakila na katakata. Kevaka na liu vei kedatou tiko na tokalau, na vakila vakalevu o ratou mai na yatu Lau, na vakila tale tiko ga vakalevu o ratou na tokalau kei Viti Levu, wili kina na yasayasa vata i Levu, o ratou kece, o ratou na vakila tiko vakalevu. Na yasayasa vaka Ra, o ratou na sega ni vakila sara vakalevu na cagi. Io, kevaka tou na veitalanoataka na Ra, kevaka e liu tiko na vo i Ra. Koya qo dau kauta mai vakalevu na uca, vakalevu na yasayasa vaka Ra, vakabibi vei ratou i Nadi, Lautoka, Ba, vaka tale ga kina kei Labasa. Kevaka e liu tiko na ceva, tou na vakila vakalevu o kedatou i Viti na cagi batabata. Kena ibalebale na tadravi cagi tiko o ratou mai Kadavu. O kedatou na yasayasa vaka Ra tou na vakila ni batabata sara tiko vakalevu na bogi. Datou na sega tale ga ni vakila vakalevu na uca. Na vei vaya toka na, io, na neitou dau vakadewataka mai na tukutuku ni draki. Vinaka vakalevu sara. Ena vukumuni na wekada na dau vata tiko mai na noda gauna qo, sa dola tiko na talevoni na 3220900, tauri mada na qiri qo. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, mataqali. Ni bula vinaka, ni taro sara mai. Mataqali, ina salia tale vua na taro qo. Na matai ni taro, rogoca tiko na tekivu ni nodrau vakamacala tiko turaga ni Ra. Ni naba ono tiko o ratou ina vuravura. O naba ono qo ina vuravura, na cava na ibalebale ni nodratou naba ono ina vuravura? Rau ga ni rau vakamatatataka o turaga ni Ra. Na kena imatai, na kena ikarua. Rau na rua na nodratou tabana ni draki ka rau dabe tiko qo e Nausori vata kei Suva. E ni dau kaburaka na itukutuku ni draki. E kau tiko ga mai na itukutuku ni draki mai Nadi. A cava beka na kedrau yaga tiko rau na rua qo, koya rau dabe tiko, koya dua tiko e Nausori, e dua tiko qo i Suva. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro mai, da vakavinavinaka tiko ena vuku ni kauwai ni nomudou veiqaravi, rawa mada ga ni na dua na ivakamacala. Vinaka vakalevu nomuni taro. Na Regional Specialized Meteorological Center, e vuravura taucoko e ono tiko ga na Regional Specialized Meteorological Center. Na au rawa ni taro koso mada ga ena vuku ni vakanananu oqori, o ira era kilai e vuravura ni rawa ni ra vakadewataka na itukutuku ni draki ena veivanua era dabe kina, ko na ono. Io. Wili kina o Viti. E, o Viti e kena ikalima tiko. Kena ikaono o Hawaii. E a wili tiko kina o Tokyo, o India, Japani, La Reunion, vaka kina o Merika. Eratou le ono tiko. Kena ikalima o Viti. O Viti. Kena ikaono tiko o Hawaii. Kena ibalebale ni qai dua na itukutuku ni draki e vakadewataki mai Nadi, qo sa itukutuku ni draki e kila tale tu ga o ratou na veivanua ko e sa vakamacalataki qo. Keitou na neitou yalava ni veiqaravi me tekivu mai na Ikoita me yacova na ceva voleka sara yani Niusiladi. Ina ra voleka tara yani na New Caledonia, o Solomoni, o Vanuatu, kina tokalau, wiliki tiko kina o, o na yatu Kuka, o Samoa, o Toga, o Niue, e a kece kovuta. Na RSMC, se na Regional Specialized in Nadi. E balebale, na via vakarawarawataka beka ga na kena vakanananu, na veivanua sa vakaraitaka qori ena Pasifika, e okati kece tiko ena vuku ni draki Nadi, ke dua na cagilaba mai Tokelau, se dua na cagilaba veisemati kina na tabana ni draki mai Nadi. Rawa ni drau vakamatatataka. Io, vinaka. Na o Nadi, koya na dua vei iratou na ono, o koya e qarava na ceva ni Pasifika, ko sa vakamacalataka oti, ko sa oti. Na ceva ni Pasifika, kena ibalebale kevaka dua na cagilaba e yaco mai Toga se yaco mai Samoa, o na tabana ni draki Nadi, na vakayacana na cagi na solia tale ga na vakaro ni cagi. Kevaka e dua na cagi yaco mai na yatu Kuka, na tabana ni draki i Nadi na solia, na vakayacana na cagilaba, na solia tale ga na vakaro vei iratou na veiyanuyanu qo. Koya e dua vei ira na neitou itavi, ko keitou okati tiko kina, dua vei iratou na ono, ni keitou specialize na ka ni cagilaba. Koya vakatokai tiko kina me specialize kina o Nadi. E dua vei iratou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Au kila ni sa qai matata. Na itasosi ena tiko ga ena cagilaba kei na kena vakayacani. Da dau kidacala ga sa vakatokayacataki mai o Winston. O cei tale era veitaravi mai? E vakayacani tiko vei na cagilaba. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai na gauna oqo. Vinaka vakalevu. Na yaca ni cagilaba sa tuvani oti tu ena nodra sotasota mai na veitabana ni draki ina Pasifika, ra qai solia me rauta ya ena veiyarua na yabaki, era kauta mai e tolu se va na yaca, me na qai mai biu. Vinaka. Ni se bera ga ni o ni na vakuria, sa toboki kedatou tale na gauna, dua mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ga ena noda gauna vakarautaki oqo ena vuku tiko ga ni gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni vakatataro tiko mai, vinaka vakalevu na dua vata tiko mai ena noda gauna oqo. Vei kemudrau na veiwekani, gole tale mada ga ena vakanananu ni yaca ni cagilaba. Au kila sa na itavi nei Siti, rawa ni o vakamatalataka mada ga na kena vakatokayacataki na cagi. Na cagi, na kena vakatokayacataki na cagi, baleta ni keitou sega ni qaravi Viti wale ga. Keitou qarava tale tiko na ceva ni Pasifika, duidui tiko na yanuyanu era wili tiko kina. Na gauna, na kena vakayacani, na tuvani ni yaca ni cagi, ni cagilaba, a dau caka tiko dua na bose, dau bose tiko na veiyanuyanu na ceva ni Pasifika, na veirua na yabaki. Bose kina na yaca ni cagi, ko oqo e tuvani ga mai na A me lako sobu, e. Vakamuri tiko ga na A, B, C. Ra ni, vica toka na neitou yaca ni cagi. Koya sa qai dau vakamuri toka ga mai. Kevaka e yaco mai dua na cagi, keitou na raica ga na yaca tarava. Na yaca tarava, koya toka na matua vosa ni, ko keitou sa na biuta yani. Me sa na vakayacani kina na cagi. E sega ni vakatau na kaukauwa ni cagi. Keitou na vakamuria tu ga keitou na yaca ni cagi koya tiko vei keitou. Kaya mada ni oti mai o Winston, o cei na yaca tarava? Na gauna e oti mai kina o Winston, a tarava sara mai o Yalo. O Yalo e dua na cagi koya sega ni tara i Viti, a tara na yatu Kuka. Yatu Kuka. Io. Ni oti ya, sa qai oti ya, sa tarava mai o Zena. Tara o Zena, o Zena volekati Viti ga mai, e sega ni tarai Viti sara. Io, oti ya sa qai muri tu mai o Amos. Amos tale ga a sega ni tarai Viti. Ke me vaka sa tekivu qori na ba, sa ra na veituvati ga mai. Sa na veituvati ga mai. Koya na otioti, koya na matai ni cagi ko i tu vayacana na baqo, na yacana o Bart. O koya e yaco tale ga mai na yatu Kuka. Io, koya na, kevaka e dua na cagi na yaco na ceva ni Pasifika. Dou se kua mada ni tukuna na yacana. Io. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na dua vata mai na noda gauna qo, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Vinaka na taro nai. Ia. Vavei kei kala vei iratou na taba ni draki mai Nadi, ga ni sini me skaboka na uneune ni se bera mai. Kena levu. Vinaka vakalevu, ia me na taro me baleta na uneune. Na taro mada ga a tarogi mai liu, na cava na nodrau dabe toka o Laucala vata kei Nausori ena vuku ni tabana ni draki. Vinaka Adi Valisi. Na gauna, na kedrau yaga o Laucala, Nausori. Na gauna oqo na tukutuku ni draki kece e vakau tiko mai Nadi. Na tabana ni draki i Nadi, toka na vuna e toka kina ya, baleta ni voleka toka na rara ni waqavuka. Koya sa vakaraitaka oti o Sosi, ni keitou sini qarava wale ga na lewe ni vanua, keitou qarava tale ga era veivukayaki tiko ena macawa. Koya e dua tale ga na neitou vale ni draki, a dabe tale tu ga qori e Nausori. Baleta tale ga ni toka tale toka kina na rara ni waqavuka. Ko i Laucala, vakabibi na gauna ni leqa tubukoso. Kevaka e mani vakacacani o Nadi, sini rawa ni keitou na vakau draki mai Nadi, na yaga me ni keitou na vanataki Laucala. Na gauna tale ga ni leqa tubukoso, baleta ni levu ga na vanua ni veitaratara, era tu qo i Suva, dou tu tale tu ga i ka era tu dau ni draki, me ra na vukei iratou tiko na dau ni leqa tubukoso, ena kena vakadewataki na draki. Ena vuku ni taro gole mai ya me baleta na uneune. Ena vuku ni nomudou raica na draki, dou rawa ni kila na uneune Sosi, ena rawa ni dua na kena ivakamacala? Daka, au na vaka, se bera niu sauma na uneune, au na vakuria ga na veika e talanoataka tiko o Sitiveni. E sega wale ga ni o Nausori, o Suva. E tiko tale ga na neitou veisiteseni ni draki, tekivu mai Rotuma, ra tiko vaka Vanua Levu, ra tiko i Viti Levu, ra tiko mai Kadavu, e tiko i Lau. Ira kece era vakauta tiko mai na itukutuku ni draki ena veiaua, ena veitolu na aua. Ya kece na itukutuku ni draki e vakau tiko mai. Sa qai tiko, sega wale ga ni koya, tiko tale ga na misini. Misini na AWS, se na Automatic Weather Station. O ira tale ga qo era solia mai na itukutuku ni draki, era vakayagataka na Vodafone Network. Na, a qai tiko tale e so tale na veimisini koya e vakarautaka na uca. Ira tale ga qo era vakauta mai na itukutuku ni draki. Veika kece ya keitou sa qai mai vakadiqova, tou sa qai solia e dua na itukutuku. Tukutuku me baleta na leqa tubukoso ena rawa ni yaco mai Viti. Na veika me baleta na uneune, o keitou, na tabana e qarava na uneune, ya o iratou na Mineral Resources. Na mani bula. Tiko i kea o iratou na seismologist, o ira era kena dau, ni era na vulagoci keda mai, baleta na uneune kei na tsunami. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni dua vata mai na noda gauna ni Vakekeli, ni bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka, ni tanai. Ni bula vinaka. Dua ga na noda vakatataro vei rau na noda vulagi. Ke rau rawa ni vakamatatataka mada na nodrau dau biuta tu mai na itukutuku ni draki na dua na kilomita na dua na aua, vata kei na e dau rawarawa vei keimami ni taura na knot. Na 5 na knot, 15 na knot, na 20 na knot. Vata na kilomita na dua na aua. Ke rawa ni rau vakamatatataka mada me keimami kila tu na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, da qai gole tiko yani ena vuku ni taro ya, drau taura toka na veiwekani, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka Adi Valisi. Ni bula vinaka. Ia, vakabula tale ga vei iratou na dau vulagi. Bula vinaka. Ia, na noqu taro, au via taroga oti kina na dau vulagi ena vuku ni na cagilaba o Winston. Au kerea na wekaqu mo ni qai tovolea tale mada mai, nomuni talevoni e rogorogo karakaravi sa toka mai na kena rorogo ena yakavi nikua. Na vuku tiko ga ni taro sa gole tiko mai ya vua na matai ni wekada, rawa mada ga ni dua na kena ivakamacala. Vinaka, e dina taucoko ya, na nota, tiko na nota, qai tiko na kilomita dua na aua. Na nota keitou vakayagataka vei ira na soko i wasawasa. Ira na waqa, na ira vakayagataka vakalevu na waitui. E se keitou solia na vakarau ni kaukauwa ni cagi. Ena nota. Ena nota. Ia na kilomita dua na aua vei keda na lewe ni vanua. O na vaqaqa se cava mada na kaukauwa ni nota, se cava na kaukauwa ni 1 na kilomita. 1 na kilomita dua na aua. Ni 5 na nota, o vakaruataka ga na 5 na nota, kena isoqoni ya, na 10 na kilomita dua na aua. Vakaruataka. Ke 10 na nota, 20 na kilomita dua na aua. O na qai vakataroga se vakacava beka na kena kaukauwa ni cagi ya, na vei keda na tiko ena i Viti Levu, se i Vanua Levu, vei keda na dau vagataka vakalevu na tolili, e tiko na mita. Niu sa na raica ga na mita ni motoka, na kaukauwa, na totolo ni motoka, 20 na kilomita dua na aua. E sara ga na totolo se na kaukauwa ni cagi o na sotava. Ni keitou kaci vakatika. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu vei kemudrau na veiwekani ena vuku ni gauna vakarautaki ni Vakekeli, vakamatatataki tiko kina na draki kei na veiqaravi mai na tabana ni draki mai Nadi. Dua mada na da cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tiko ena iotioti ni gauna vakarautaki, ena vakaleleka sara na noda vakatataro. Au na qai kerei rau tale na veiwekani ke tiko na nodrau naba ni talevoni me rau qai biuta tiko mai vei kemuni. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, na i vaka dua tale mada ni ba. Naka. O na veidelana, na dau raica sara vale tu ga na TV, na retio yaloyalo. Na vu ni kacabote na veiulunivanua se na volcano. Vakacava na veiveisau ni draki, se bera ni yaco vakadua e Viti. Cava na nodratou rai na tabana ni draki ena tikina qo? Na vakalevu na cau mai Ba ena ka veidaidai. Rau mada ni dua na kena ivakamacala me baleta na kena vakaperitania ya na volcano. Isa, vinaka, na kena, io, na veitasoyaki ni ka tu ka bote ni qele. Na tabana ni draki i Nadi e sega ni qarava ya. Keitou sega ni yacova sara tiko na lavo keitou qarava ya, keitou qarava tiko ga ko na uca, ko e lutu tiko mai i cake. Ko na cagi, io. Ko kece e tiko e dela ni qele i cake. Io, ko na, keitou sa qai yaco vou tale ga mai vei keitou qo na tabana ni waluvu. Koya ko na wai tale ga ko e tiko e dela ni qele. Io, koya na ka baleta, dua na ka baleta na kena vavala tiko na boto ni qele me vaka e rani uneune. Io, na uneune, rani vu mai kina na volcano, koya vaka nona taro na turaga taro tiko mai ya. Koya na rani vinaka me taro vei ratou na Mineral Resource Department. Vinaka vakalevu sara, kila ni sa na, ni kila na kena duidui, ni sa vakarau cava na nodatou gauna. Na laki qaravi tale tiko ga na soqo ni vakananumi ni siga ni draki, me vaka na kena nanumi tu. Rau mada ga ni dua na kena ivakamacala lekaleka, Sosi, ni bera ni cava tiko na gauna oqo. Naka vakalevu, ni se bera ni vakamacala kina na leqa tubu koso, koya keitou qarava, ya na kena na cagilaba, na tibi ni liva, na ualuvu, na ualagani, vakatalega kina na ualoka. Kei na dravuisiga. Keitou se bera ni yaco kece mai ya, keitou sa dau solia tiko yani na ivakasala me da vakavakarau ena mataqali leqa tubu koso ya. Vakabibi tiko mai na Noveba ki na Epereli. Me vaka ga na nomuni taro, na tabana ni draki vuravura taucoko, era dau marautaka na siga ni draki e vuravura. E dau vakayacori tiko ena ika 23 ni Maji, ya ena veiyabaki. Ia, mani nanumi me toso na kena marautaki Viti ki na ika 12 ni Epereli. Ena vakayacori tiko mai na yasana vakaturaga o Ra, mai na nodratou rara na Fiji Sugar Corporation. Na vakayacori kina, na kena ulutaga, ya na kena, na noda kila na o. Se na kena vavalagi na understanding clouds. Na o e kauta mai na uca, e kauta mai na livaliva, na tibi ni liva, kei na kurukuru, ni sa bi na wai e tiko ena o, ena rawa ni vakavuna sara kina na ualuvu, ena rawa ni eda na vakaleqai kina na lewe ni vanua, kevaka eda sega ni da vakavakarau. Na nomu kila na o. Na o, ni sa katakata ga na waitui, se na uciwai, se na wai. Ena dela ni vuravura, na kena cilava tiko mai na siga, sa na tekivu me mamada mai na cagi, ka sa tekivu me sa lako cake. Kena lako cake ya. Lai buli me o. Sa na qai lai buli me o. E vica toka na mataqali o, e dua na o mataqali o rerevaki, sa i koya na koya e dau vakavuna na tibi ni liva. Ni dau tibi na liva. Vinaka vakalevu sara Sosi, naba ni talevoni ka rawa vei ira na wekada era qiri tiko mai me rawa ni ra vakataudeitaki ga ena nomudou valenivolavola, me baleta tiko na nodra rawa ni na qai qiri yani. E tu na vakatataro, au raica na talevoni ni se waqa ia sa tiko na gauna mai yalani kina. Ni bera ni qai vakamacala tiko ga vakalekaleka o Sosi me baleta na cagi o Winston, na kena kaukauwa, na veika vakatagedegede sa laki yacova. Ena vuku tiko ga ni kena vakamatatataki, na qai biu tiko ga na naba ni talevoni me qai vakamacala kina o Siti, na vuku ni cagilaba o Winston. Na ivakatagedegede lima, oya sa kena icavacava sara ga. Vakalevu na naba ni veitaratara mo ni na tarai keitou yani kina, e vica tiko. Vei keda na vakamonalivaliva, na neitou address beka. Na www.met.gov.fj. Na naba ni talevoni e na 6724888. Na naba ni talevoni veikauyaki e na 9905376. 9905376. E tiko tale ga na so na naba ni talevoni ko sa katoni tu kina na ivakasala ni draki. Leqa ni draki. Ni draki. Na 3301642. Na gauna oqo, e se vakavalagi tiko ga, keitou na qai saga ena dua na gauna me sa kaburaki mai vakaviti vei keda na iTaukei, vakatalega kina vei ira na wekada na Idia. Vinaka vakalevu sara. Ena vuku tiko ga ni vakatagedegede mai cava tiko kina na gauna oqo, vakalekaleka sara ena vuku ni tukutuku me baleta na cagi o Winston me cava kina na gauna. Isa, vinaka. O Winston, dua na cagilaba kaukauwa, cagilaba kaukauwa duadua ena gauna ni satellite, se na gauna oqo. O koya e yacova sara tiko o koya ena category 5, se na kalima ni vakatagedegede. Na otioti tale ga ni vakatagedegede. Lima ga na vakatagedegede ni cagilaba, na kena otioti sara. Sega ni toso. Koya oqo ka levu tale mai vei ira na veicagilaba. Koya sa bau, keitou bau katona toka i Nadi. Keitou raica koya oqo ni cagilaba kaukauwa, vakacaca tale ga vakalevu. Dua vei ira na dua, eda na bau vei, eda na via kaya vaya, e? Vinaka vakalevu sara Sosi, me na ivakasala ga raraba, me tini kina na gauna oqo ena loma ni gauna ni Vakekeli. Na vakalevu, ni dau yaco mai na gauna ni cagilaba se na gauna ni katakata, sa dau vakasala tiko yani na tabana ni draki, na nomuni tabana ni draki na lewe ni vanua o Viti, ena leqa tubukoso e dau yaco. So na gauna ni keitou sa kacivaka mai na vanua ena rawa ni tara mai na cagilaba, levu vei keda eda qai tukuna ni vosota, ni a sega ni a vakasalataki mai na nodra itikotiko. Ia, keitou sa kerekere tiko ni sa lako ga mai na gauna ni cagilaba, sa lako ga mai na gauna vula i katakata se na gauna ni dravuisiga, meda tu vakarau. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa rauta sara ga na itukutuku qori, ena tu vakarau. Sa vakanuinui vinaka tiko ena noda gauna oqo, ni da vakarau vakacavara na vula i cagilaba, meda tu vakarau. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu vei Sitiveni Meke, vakakina vei Sositeni Dumukuro mai na tabana ni draki mai Nadi, nodrau mai vulagi ena noda gauna ni Vakekeli. Me yacova na noda gauna vata oqo macawa ka tu mai, ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.